बेनते निकली। राम राम साईं। बारे नेई तेंडसा। दसरा। दसरा नेई। नेंडु मतड़ीगूडतगा दसरा जरपसेर मंतेर। पेनकना पूजा कियाने तके पूना नुंगने पूना नेई गानते पूना नेई तेंडसी पूजा किंतेर। बारे नेई तेंडसे मनते, पो दसरा लास्ट से मनते चले। जरा वाड़का बता, दसरा बहान किंतेर। आने वाड़की। तिरिया। हाँ। आज हम तो इन्हें कुछ चाहिए। नीक तेरी जाना दे। अरे, नीक ही करो आ जाए। जाना ही नहीं भाई। अगर ये कह रहे हो। ये जो कभी कहाँ लेते। ये तो माफी पसंद थे इनके। आना वैसा ही। हाँ। आना। चल, हेलो, निमे वाड़की नना। हड़का भाई। मेरे बात होगा ना तारा ही। हाँ ना। मोदल जोकाई। मोदल जोकाई। हाँ। नरसबा टीम मत है।